Ñukanchik ñawpa kawsay imashina kashkata riksishunchik. Kunanpi Otavalopa ñawpa shutika ñami riksishka kashka, Sarancemi karka. Kay shutitaka tukuykunami riksishka, shinapash paypa allpakunaka mana kunanpi kak chaypichu karka. Paypa kashka wiñay kawsaymi ñukanchikpika kallari shutika rikurin. 1534 watapi españolkuna chayamuypika Otavalo Punasuyumanta ashtawan sinchi, mishak, ayllupura tantanakushka nishka riksishkami karka. Chashnami Otavalo runakunapak allpakunaka uraymanta Chota, Mira mayukaman karka. Wichaymanka Guayllabamba mayukaman. Mana Punasuyupilla allpakunataka charirkachu. Shinallatak pututa tarpuk Intag kuskakamanmi karka. Llaktakunaka rikchallami kaypi chaypi, uchilla, tawkakuna, 20 yalli, chaypimi 100 yalli runakuna tiyarkakuna. Chaytaka ayllukuna nishpami riksik karka. Españolkunami kaytaka llaktakuna nishpa churarka. Kaykunaka shinchi ayllukunapak ayllu shutikunata riksichikmi karka. Wañukpika sapan ayllukunami pushakpa katik pamparik karka. Shinallata tukuyllami Otavalango shutiyuk apukmanta pushashka karka. Pushakka 1578 watapika tayta Alonso Angowanmi shutichishka rikurin. Ango shimikuka Otavalopurakpaka tayta nishpa rimashkami karka. Ashtawan ñawpa pushakkunapurapa ayllu shutikunaka Pisango, Cuantango, Muenangomi rikurin. Chay watapillata Hernán López de Vergarami shuk willachiwan ñukanchita Otavalo manarak españolkuna shamukpi Caluximanta, Pisalquimantapash runakuna kawsashka pachaman pushan. Kunanpi Caluquí, Pijal shutichishkakuna, Cachimuet, mana kashpaka Cachimuel, Imbacucha kucha chayllapi, chayshuk manyaka Tocagón, tukuykunami kunan punllapi González Suárez kitillipi karka. Llaktakuna wiñarimanta rikuypika ishkay rikuymi tiyan. Wichayman rikushpaka Rey Loma uchilla urku rikurin, maypi shuk pukara, mana kashpaka harkankapa llika, ashtawan chaypi Cotacachi rasu urku. Wichayman Araque uchilla urku, shuk pukara Imbabura chakipi. Kaykuna tiyakpimi hawa pachamanta samayta chaskik karka. Kay allpakunapak imakuna Punasuyumanta runakunapak yachaykuna kankuna. Españolkunaka tawka ayllukunata wayku ukupi sumakta llakllashka kuskakunapi, mana yaykuy ushana ukukunapi kakta rikushpami piñarishka rikuk karkakuna. Chaymantami kay ayllukunataka kay pukrukunamanta llukchirkakuna. Chashnami españolkuna Apunchikpa shimikunata yachachinkapaka ruray kallarirka. Imatak Apunchikpa shimikunata yachachikka kan? Españolkunapa rurayka tawka runakunata munay mana munay tantachishpa, allpakunata, llakta pushaykunatapash charinkapakmi karka. 1564 wata, 26 punlla sitwa killapi llukchishka kamachiwan Españapi shina runakunataka llaktakunapi tantachirka. Tukuy hatun pushakkunata astishpa, akchata rutushpa, watay wasipi churashpapash shuk runakunataka pitishpa, wakllichishpa, wasikunata rupachishpami llakichirkakuna. Kay runakunataka paykunapak allpakunamanta munay mana munay llukchishpa shuk mushuk paykunapak llaktakunatami wiñachirkakuna. Runa llaktakuna shitashka kipapash runakunaka allpata charinranmi karka. Ruku llaktakuna shinami shutichishka karka. Shinapash mana kawsaypa hayñita charik karkachu. Ruku llakta Igaparobuela shutiwan riksishkata, San Juan de Imbaquí shutiwan shutichishkataka Sarance shutiwan uchillayachishka. Chaytami kamak uku shina wiñachishka. Shuk shimipi nishpaka españolkuna wiñachishkami kunanpi Otavaloka kan. Imbacucha kucha kuskaka San Pablo shutiwan shutichirka. Maypi Caluximanta, Otavalo manarak españolkuna shamuypi, ruku Cachimuetmanta runakuna kutin tantanakurka. Runakunaka shayarirkakunami, ña runakunata hatun llaktaman mana kashpaka aylluman richun nirka. Ayllu nishpaka shuk hatun tawka yawar ayllukunatami riksik karka. Uchilla allpakunawanmi llakichik karka. Kay llaki kawsaykunapika ishkay shikan ayllupurami sawarik kashka. Kay shinami chimpapuray, makanakuy llakikunataka allichik karkakuna. 1667 wata, shinallatak 1719 watamanta shuk pankami Otavalo ayllukunapak shutikunata riksichin. Ayllu Lorenzo Ango, Tocagón, Sancho Otavalo, Cachimuet, Sebastián Aguilar, Matías Villagrán, Asencio Villagrán, Miguel Villagrán, Diego Otavalo, Francisco Otavalo, Melchor Talavera, Antonio Talavera, shinallata willachikunami kan. Chay pachapika wakin pushakkunaka ñami shutichishka karkakuna. Unay watakunawanmi Otavalo ayllu shutikunaka kutin shuk ayllupi churashkakuna. Ari, kunan punllapika mana shuk Otavalo shutiyuk ayllullakta rikurinchu. Otavalo ayllu shutikunaka Villagrán Pugro ayllullaktamantapacha runakunami kankuna. Kunanpi rikushpaka San Rafael de la Lagunapimi sakirin. Chay pacha kipaka, 16 patsakwata, 19 patsakwata kallaripimi Saranceka ña Otavalo shutichishka kan. Shinapash, Otavalo shimika runapak manara españolkuna shamuyta riksichikmi kan. Kay willachikunami riksichin, españolkuna Saranceta akllashpa kamak uku shina kashkamantami Otavalo shutitaka chashna riksishka karka. Hatun samay mushukyachik raymimanta, llakta pushaykunamantapashmi riksishka kan. Kaymi ñukanchik llaktakuna.